Скульптор-монументалист Анатолий Неверовлы сетісны Россияса народнӧй серпасалысьлысь ним. Тшӧктӧмсӧ кырымаліс Владимир Путин. Неверов вӧчис Юрий Спиридонов, Иван Морозов да Виктор Савинлысь памятникъяс. И тайӧ сылӧн творчестволӧн сӧмын ичӧт юкӧн. Паськыдджыка висьталас Юлия Момотова. Странаса нималана серпасалысь, республикаса правительстволӧн премиялӧн лауреат, скульптура вӧчысь, а ӧні Россияса ним йӧза серпасасьысь. Сылӧн уджъяскӧд тӧдса быдӧн, коді коркӧ аддзис регион да юркарса канпас. Гортын тайӧ радейтысь бать да тӧждысьысь верӧс. Ставыс тайӧ ӧти, но зэв ыджыд морт Анатолий Неверов йылысь. Любовь так и прётся, фантазирует и... Ме олӧмсӧ радейта, ме век мыйкӧ выльтор мӧвпала. Вӧча, вӧча. Уджын ме аддза радлун. Анатолий Неверов чужис 1951-ӧд воын Архангельскын. Помаліс Ярославса серпасасьысьяслысь училище да Санкт-Петербургса Репин нима институт. Воис миян республикаӧ сӧмын 76-ӧд воын. Сы кадӧ и лоис Эжваса серпасасян школаӧн веськӧдлысьӧн. Ачыс и велӧдіс, эз дугдыв и вӧчны памятникъяс, кыдзи автор. Я занимался вначале-то живописью, графикой больше. Ме медводз живописьын водзмӧстчи, а бӧрас, кор помалі училище, ёртаси Свешниковкӧд, и ме куті скульптураӧн вӧдитчыны. Сійӧ меным шуис, ставыс пӧ бура артмӧ. 90-ӧд воясӧ мастерлӧн искусство кутіс сӧвмыны, вежсьыны. Медся ыджыд уджӧн лоис миянлы ставлы тӧдса шогалысь воин. Анатолий Неверовлӧн дасьтысьыс сійӧс 1997-ӧд воын. Сиӧма памятникыс локальнӧй тышъясын погибнитӧмаяслы. Скульптуралӧн кывйыс ён да стӧч, ставсӧ гӧгӧрвоан. Этот монумент рождался... Тайӧ монументыс чужис зэв сьӧкыда. Анатолий Иосифовичлы сьӧлӧм вылас воис фотография, кӧні зонка тыш бӧрын пукаліс каска вылас. Вайис сійӧ Афганистанса ӧти ветеран, и тайӧ лоис памятниклы подулӧн. Айму вӧсна Ыджыд тышын вермӧмсянь 50 во тыр кежлӧ Анатолий Неверов выльмӧдӧ усьӧм салдатъяслы сиӧм мемориал да вӧчӧ «Подвиг» нима рельеф. А 1988-ӧд воын сійӧ босьтчӧ вӧчны Василий Тёркинлы сиӧм памятник, мый сувтӧдасны Смоленскын. 2000-ӧд воын скульптор босьтчӧ дасьтысьны «Покаяние» проект. Сиис сійӧс репрессияяс улӧ веськалӧм войтырлы. Это высокий профессионализм, это классика. Тайӧ ыджыд кужӧмлун, тайӧ классика, мый серти велӧдчӧны томъяс. Ӧнія искусствоыд зэв аслыспӧлӧс, но сійӧ классикатӧг оз вермы лоны. Тӧдчана уджӧн серпасасьлы лои Иван Павлович Морозовлы памятник. Сійӧ веськӧдліс миян республикаын 22 во. Я рад, что для республики я делаю и оставляю память. Меным нимкодь, мый ме вӧча республикалы, мый коля память став тӧдчана йӧз йылысь. Иван Павлович Морозовлы памятниксӧ нывкӧд вӧчим. Тайӧ зэв ыджыд морт. Ме зэв рад, мый вӧчи сылы казьтылан пас, мый сулалӧ сылӧн керка дорын. 2021-ӧд воын петіс Анатолий Неверовлӧн «Память от проекта к воплощению» альбом-каталог. Сэтчӧ пырисны медтӧдчана уджъяс: станковӧй скульптура, серпас да графика. Торъя нёль небӧг. На пиысь ӧтиыс сиӧма серпасасьысьлӧн ныв Анастасия Неверовалы, коді уджалӧ мастер скульптураын. Небӧглӧн водзкывйын республикаса юралысь Владимир Уйба шуис Анатолий Неверовӧс нуӧдысь скульпторӧн. Ну вот, главная работа над памятником. То тайӧ менам шӧр удж, вӧчана. Ме татчӧ уна вын сеті, сьӧлӧмсянь вӧчи. Тайӧ айму вӧсна дорйысьяслы сиӧм удж, кодъяс воӧны гортӧ ю кузя победаӧн. На данный момент героев России делаем. Ӧні кежлӧ ми вӧчам Россияса геройясӧс, зонъясӧс, кодъяс погибнитісны Украинаын. Со ӧні вӧчим Иван Поздеевӧс. Виччыся, кор сёйсӧ лӧсьӧдасны Санкт-Петербургын. Проектыс менам дась нин, орден да медаль налӧн абу, но найӧ ыджыд геройяс. Айму вӧсна повтӧг тышкасьӧны. Тайӧ скульпторлӧн шӧр мог — петкӧдлыны татшӧмъясӧс. Анатолий Неверовлы 72 арӧс. Сӧмын сылӧн творчество оз кус. Художник пыр восьлалӧ водзӧ да век кольӧ йӧзлы коланаӧн. Я ещё чувствую себя молодым, энергичным и готов на большие серьёзные произведения. Да. И красоту лепить, рисовать, писать. Юлия Момотова, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал.